Үнэгэнэй хани нүхэсэл. Онтохон. Үндэр дабаанай саада тээхи эрбэн шэрбэн ой модотой газарта үнэгэн эжы байрлаһан юм ха. Эдеэ хоол бэдэрэн, иишэ тиишээ гүйжэ, ан гүрөөлнүүдые арга мэхэдээ оруулдаг һэн. Нэгэтэ намар шара набшын үедэ хулгана барижа, хоол хэхэ гэжэ бодоод, үнэгэн агнан тагнан талииба. Хулганаанууд харагданагүй, хүдөө торхируунууд хүсэгдэнэгүй. «Үбгэрхэ сагни ерэжэ, үргэншэ хулганаагаа харахаяа болибо гүб, хүлнүүдшни хүшэжэ, хүдөө торхируугаа хүсэхэ шадалгүй болобо гүб», — гэжэ үнэгэн уйдан гашуудан ябаба гэхэ. Иигээд байхадаа, ямар арга бэдэржэ ами хоол залгаха болообиб гэжэ бодобо. Ямаршье арга хэхэ шадалгүй байба. Уруу дуруу болохоор, ойн зүргэ харгыгаар гэшхэлэн тэнэжэ мунажа ябана. Урдаһаань шандаган угтажа ерээд: «Зай, эгэшэ, хаана зорижо ябанаш?» — гэжэ амаршална. «Хаанашье ошохоёо мэдэнэгүйб. Миин ябажа ябанаб. Дүү хүбүүн, намтай сугтаа ябалсаха гүш? Хоёр болоод ябабал, сэнгүү байха». Шандаган эгэшынгээ үгэдэ ороод, харгын хани боложо, саашаа сугтаа ябабад ха. Тэдэнэртэй шоно уулзаба. Үнэгэн эжы угтан: «Ахай, ахай, хаана ошожо ябанаш?» — гэбэ. «Гэдэһэмни үлдөөд, ан гүрөөл бэдэржэ ябанаб», — гэбэ шоно. «Тиигээ һаа, бидэнтэй хани нүхэр болоод ябалсыш, бидэ ан гүрөөлэй байра заажа үгэхэбди», — гэжэ худал үгөөр хуураад, шоноёо харгын хани болгожо, саашаа хатарбад ха. Тиигэжэ ябахадань, урдаһаань баабгай балсар балсар алхалжа ябаба. Үнэгэн эжы ялуухай ташуухай боложо, угтан ошоод: «Абгай, абгай, та холо зорибо гүт, али ойрые харабо гүт?» — гэжэ мэхэтэйгээр асууба. «Холошье, ойрошье зориһоноо өөрөө мэдэнэгүйб», — гэжэ баабгай бүдүүнээр дуугарба. «Тиигээ һаа, манаар сугтаа ябалсыт, һонин шэнэ юумэнүүдые дуулажа болохот», — гэжэ байгаад, үнэгэн баабгайнгаа уран үгэ хүүртээ оруулба. Тиигээд үнэгэн эжы, шандаган, шоно, баабгай дүрбэн нэгэдээд, һубарин саашалба. Тиигэжэ ябахаар, баабгайдаа дүтэхэн ошоод, шэхэндэнь иигэжэ шэбэнэбэ: «Абгай, саада шандагаяа харал даа, шамда эдеэрхэнэ ха, юундэ урал амаа долёоноб?» — гэбэ. Баабгайн абьяаран харахадань, нээрээшье шандаганай һэтэрхэй урал зармалзажа харагдана. Баабгай сухалаа хүрөөд, шандагаяа хахара удара татажа, тэрэнээ гурбуулан хубаажа эдеэд, саашаа ябабад ха. Үнэгэн эжын гэдэһэниинь үлдэжэ эхилбэ. «Яалтай гээшэб», — гэжэ бодолгото боложо ябахаар, баабгайдаа дүтэлжэ ошоод, шэхэндэнь шэбэнэбэ: «Абгай, энэ муу һанаата шоношни яасагаанаб, харгынгаа ханинуудта шүдэ амаа хабиржа ябанал. Абгай, тэрэнээ ойлгоод гэжэ ябаарай», — гэбэ. Баабгайн харахадань, шоно эсэшэһэндээ амаа ангайлгаад ябаба. «Үнэхөөрөө энэш намда халдаха һанаатай ябанал даа», — гэжэ баабгай бодоод, шоноёо таһара татаба. Тэрээндэ үнэгэн эжы хүртэлсэжэ, хара гэдэһээ эльбэбэ. Шонынгоо үлөөшэ мяхые хоюулаа хубаажа абаад, саашалбад. Үнэгэн эжы хуурмаг мэхэеэ гаргажа, шонынгоо мяхые эдижэ барабаб гээд, баабгайн абажа ябаһан хубаарита мяхыень эдилсэбэ. Уданшьегүй баабгайн абажа ябаһан мяхан дууһашаба. Тэдэнэр хоёр хоног соо хооһон шахуу ябаад, гурбадахи хоногынь болобо. Үнэгэн эжы харанхы боложо байха үедэ шонынгоо мяхые гаргажа, ябадал дундаа эдижэ оробо. «Шимни юугээ эдинэш?» — гэжэ баабгайн гайхан һураба. «Юу эдижэрхихэ һэмбиб даа? Гэдэһэнэй үлдэхэ бэрхэ, хоёр шэхэеэ абажа эдибэлби», — гээд үнэгэн эжын буруу хараад, мэшэгэд гэбэ. «Юу хэлэнэш? Шэхэгүй болобол яахабши?» — гэжэ баабгай һураба. «Юундэ һанаагаа зобообши? Шэхэтын голдо ороходо шэхэн олдоно бэзэ». «Тиигээ һаа, минии шэхэнүүдые абаад үгыл даа, бишье үлдөөд ябанаб», — гэбэ. «Бархирха байхагүй хадаш абаад үгэһүүл би даа», — гээд үнэгэн эжы баабгайнгаа бархируулжа байгаад, хоёр шэхыень узуураарнь хибэжэ, арай шамай гэжэ абажа үгэбэ. Баабгай бархиржа һуугаад, хоёр шэхэеэ эдижэрхибэ. Хоёр нүхэд баһа саашаа зорибод. Нэгэ хэды болоод, үнэгэн эжы шонынгоо үлэһэн мяхыень тамшаан һуужа эдибэ. «Хөө, шимни баһа юугээ эдибэш?» — гэжэ баабгай һураба. «Хоёр нюдөө түнхижэ эдибэб». «Хөө, юугээ хэлэнэш? Һохор болоод хаана ошохо юмши?» «Һохорые нюдэлүүлхэ, һоргые эбэрлүүлхэ эмтэй домтой аршаан бии юм даа». «Оо, тиигээ һаа, минии нюдые түнхижэ үгыл даа», — гэбэ. Үнэгэн эжы баабгайгаа бархируулжа байгаад, хоёр нюдыень түнхижэ абаад үгэбэ. Баабгай хоёр нюдөө алдажа, һохор болошобо.